बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। वाले कृष्ण लाल की जय। धर्म प्रेमी बंधुओ, परमात्मा गी मैंतरें दी लोड़ नेईं। मैंतर स्पष्ट होऐ, शुद्ध होऐ, ते पढ़ै कोई, ते मैंतर पर श्रद्धा नेईं होऐ, प्रेम नेईं होऐ, श्रद्धा विश्वास नेईं होऐ मैंतर पर, तां मैंतर फुरदा गै नेईं। सानूं मैंतर कोई नेईं औंदा, ते परमात्मा पर साढ़ा प्रेम ते श्रद्धा होऐ, सच्चा मन होऐ, ते जेह्ड़ा नां मर्जी लेइयै उसी पुकारी लओ, त्यार ऐ। ओह् सुनी लैंदा सारें दी गल्ल, अनपढ़ दी बी सुनी लैंदा, ओह् झल्ले दी बी सुनी लैंदा ऐ। झल्ला बोलदा नेईं, कोशिश करदा बोलने दी, ऐ होंदा, ओह् बी समझी लैंदा, एह् केह् आखा दा। एह्दी अंदर आत्मा केह् आखा दी ऐ, ओह् आत्मा दी पहचान कर लैंदा। अस नेईं समझी सकदे, परमात्मा समझी। इस्सै करियै उसी अंतर जाने। ते अमल बिच परमात्मा, इल्म बिच नेईं। कोई म्हीने कथा होंदी कुसै ग्रां बिच, इक म्हीने दी कथा बैठी दी, धर्मी म्हीने दी। सारियां सुनन जंदियां, इक सिद्धी सारी ओह् नेईं जंदी। इक दिन आखन लगियां, "चल कुड़े, तूं कदें नेईं गेई, अज्ज चल।" ओह् बी चली। ओह् जाइयै बैठी गेई। इस म्हीने ठंड ते बड़ी होंदी। ते इन्ने चिरे पंत ने उप्परा प्रसंग आखी ओड़ेआ। उन्नै आखेआ, "जेह्ड़ी स्त्री अपने पति दी जूठी रुट्टी खा, उसी भगवान कृष्ण दे दर्शन होंदे।" मन सच्चा ऐ, सिद्धी, सिद्धें गी परमात्मा तौले मिली जंदा, उʼनेंगी विश्वास। ओह् आखन लगी, "जे घर आह्ले दी जूठी रुट्टी खादे ते कृष्ण लब्भी जंदा ऐ, ते सारी रात इत्थै गल्ल सीता करना। घरै गी चलनी ऐ, गल्ल ते परमात्मा गी मिलने दी ऐ। ते मैंतर बिल्कुल सिद्धा ते सादा।" ओह् उट्ठी ते टुरी गेई घरै। सवेरै उट्ठी ते उन्नै जल लेआ तली पर ते प्रतिज्ञा कीती। उन्नै आखेआ, "हे परम पिता परमात्मा, हे भगवान कृष्ण, अज्ज कोला लग्गियै में प्रतिज्ञा करनी आं कि में अपने पति दी जूठी रुट्टी खांग, जे नेईं बधाग ते नेईं खांग, भामें मरी बी जां।" मरने तकर उन्नै संकल्प करी। घर आह्ले गी रुट्टी पाई दित्ती, उन्नै सारी खाई ओड़ी, नेईं बची, भुक्खी रेही। तरकालें पाई दित्ती, उन्नै फिर सारी खाई ओड़ी, भुक्खी। दूए दिन उन्नै 20 फुलके छड्डे, उन्नै 20 गै खाए। ओह् नहा खा करदा, भगवान कृष्ण खा करदा हा, भई एह् बी दो चार दिन भुक्खी रवै ते खाई लै, मेरी खलासी होई जा। एह् सिद्धी सारी ने ते अड़ी फड़ी ओड़ी, मरने दी बाजी लाई लेई मेरे नाल। में कृष्ण गी मिलियै छोड़ना ऐ, भाएं प्राण निकली जान। कथा सुनने आह्लियां बड़ियां न, में उʼनेंगी दर्शन नेईं दिंदा, ओह् धर्म पर चलदियां नेईं। इन्नै प्रण कर लेआ, मरने दी बाजी लाई लेई ऐ। जेह्ड़ा मरने दी बाजी लांदा, परमात्मा उसी लब्भदा। चार दिन लंघी गे, पंज दिन लंघी गे, जिन्नी रुट्टी छोड़ै घर आह्ला सारी खाई। परमात्मा ने ओह्दी भुक्ख बधाई ओड़ी, कृष्ण खाद्धी उन्न बी। अन्नै दा कीड़ा इंसान। पिछले जमाने बिच प्राण कैह्दे च होंदे हे? हड्डियें च। महात्माएं तपस्या करन बौह्ना, एह् मास, रत्त, खून सड़ी जाना, मुक्की जाना, हड्डियां रेही जानियां, बर्मी जम्मी जानी उप्पर ते राम राम दी आवाज औंदी रौह्नी, प्राण निं निकलदे। ते कलयुग दे बिच प्राण कैह्दे च न? अन्नै बिच। 20 25 दिन नेईं खाओ, 20 21 दिन ते राम नाम सच। अट्ठ दिन लंघी गे ते भुक्खी भानी खट्टा पेई गेई, मुंहै दा थुक्क बी सुक्की गेआ। उन्नै एह् गल्ल निं घरै आह्ले गी आखी कि तूं रुट्टी बधा दे, में खानी ऐ। उन्नै आखेआ, "फिर कृष्ण ने निं मिलना।" की के जेह्ड़ा वर्त रक्खियै, दान करियै, बख्यान करदा ऐ, दान सज्जा हत्थ करै ते खब्बे निं पता लग्गै, उसी दान आखदे। कुसै कन्नै नां निं लैना। पर ऐसी गल्ल ऐ थोड़े। असें 10 रपेऽ चाढ़ने होङन ना, फिर मुट्ठी च बंद करियै बल्ले जेही तई ओड़ने आं, कोई दिक्खा ऐ। ते जे 100 आह्ला चाढ़ना होऐ, फिर करियै सिद्धा नोट जोता पर चार बारी फेर। दस्सने आं 100 आह्ला चाढ़ा दे। परमात्मा आखदा, दान गुप्त चाढ़, बख्यान नेईं करना। असें जे वर्त रक्खे दा ना मंगलवारा, ते कुसै ने आखेआ, "लै पानी पी लै।" "मेरा मंगलवारा दा वर्त ऐ।" उन्नै कदूं सिर फूकेआ तेरा, कोई पुच्छेआ? वर्त आह्ला पानी ते पी लै। वर्त आह्ला पैह्लें सनाना भई वर्त बी रक्खना। केह् लोड़ पेई आखना? उन्नै अपने पति गी नेईं आखेआ, "पति जी, में संकल्प कीते दा, अट्ठ दिन होई गे रुट्टी खादे ते में तां खट्टा पेई आं।" नेईं आखेआ। जिसलै प्राण निकलन लगे, दुखी होई, ते भगवान कृष्ण गी चेता पेई, ते कथा सुनने आह्लियां बड़ियां दिक्खियां, मरने दी बाजी लाने आह्ली पैह्ली दिक्खी। इक्कै गल्ल सुनियै प्रतिज्ञा। भगवान कृष्ण वैद बनियै आई गे, ओह्दे घर आह्ला वैद लैन चली गेआ कोई डाक्टर। रस्ते बिच भगवान कृष्ण मिले, ब्राह्मण बने दे, झोला दुआई आह्ला मूंढै पाए दा। भगवान केह् नेईं करदा, कोई करै ते सही ओह्दे नाल। भगतें अपने गी मदद दिंदा। रस्ते च पुच्छेआ भगवान कृष्ण ने उसी, "कुत्थै जा रहे भलेआ लोका?" उन्नै आखेआ, "ओह् घर आह्ले बमार होई गे, डाक्टर कोल जा।" आखन लगा, "मिगी लेई चल, में हकीम आं।" ओह् आखन लगा, "तूं बी बड़ा हकीम होगा, तुगी कोई गाहक नेईं लब्भा दा होना।" ओह् आखन लगा, "नेईं, में पैसे नेईं लैंदा, मुफ्त इलाज।" फिर ओह्दे घर आह्ले गी लालच पेई गेआ, "भाई चलो, अज्ज मुफ्त आह्ले लेई चलने आं, कल जाके मुफ्त आह्ले।" आखन लगा, "चल फिर।" आखन लगा, "केह्ड़ी केह्ड़ी बमारी दी दुआई दिन्ना तूं?" ओह् आखन लगा, "जिʼनेंगी कथा बिच्चा रोग लग्गे ना, में उंʼदा वैद।" आखन लगा, "कथा बिच्चा गै रोग लग्गे दा मेरे घर आह्ले। ओह् कदें सुनन गै नेईं गेई सत्संग। अज्ज अट्ठ दिन होए ते सत्संग सुनन गेई, पता नेईं उत्थै उसी कुसै ने किश करी ओड़ेआ, नजर लग्गी गेई, ते उस दिनै दी रोंदी रोंदी खट्टा पेई गेई।" आखन लगा, "कोई गल्ल नेईं, मिगी पुज्जी लैन दे, जाइयै इलाज करी।" भगवान कृष्ण गे, घर गे, उन्नै आखेआ, "भाई, तूं इंʼदा घरै आह्ला ऐं, इसी खला किश, की के नेरने पेट में दुआई नेईं देनी।" अज्ज बी नेईं खंदा कोई नेरने। "नेरने पेट दुआई नेईं देनी, एह्दे मूंहै बिच किश पा, अन्न पा।" उन्नै दाल चौल बनाए ते आखन लगा, "पैह्ला तूं खा, तूं एह्दा पति ऐं ना, तूं पैह्ला खानी ऐ, बेहियै खानी।" परमात्मा ने चैंता पाई ओड़ी, चैंता पाई ओड़ी, चार ग्राह् रुट्टी खादी ते छोड़ी बैठा। भगवान कृष्ण बोले, आखन लगा, "गल्ल सुन, अज्ज अट्ठ दिन होई गे, जिन्नी रुट्टी तेरे घर आह्ली ने तेरे अग्गै छोड़ी, तूं खाई ओड़ी, 20-20 फुलके बी तूं खाई ओड़े, 30-30 बी खाई ओड़े।" आखन लगा, "तूं वैद ऐं जां ज्योतिषी, तुगी किʼयां पता?" उन्नै आखेआ, "में रोज दिखदा हा, 30-30, 40-40 फुलके बी तूं खाई ओड़े, जिन्नी छोड़ी तूं खाई ओड़ी, तूं बधाया कोई नेईं। हून चौल की नेईं खलोए तेरे अग्गै? एह् दो ग्राह् खादे, छोड़ी बैठा।" उसी चढ़ेआ गुस्सा, "भई मेरे घर आह्ली मराई दी, एह् गल्लां टेढियां करा, एह् वैद ऐ?" आखन लगा, "सज्जना, जिसलै परमात्मा कुसै दी चैंता पांदा ना, ते कुसै आखै बी ग्राह् नेईं खलोंदा। जे मेरे घर आह्ली मरै करदी ऐ ना, तेरी बी इʼयां गै मरै दी होऐ, तेरा आखै बी नेईं खलोंदा।" उसी केह् पता हा भगवान कृष्ण ब्रह्म। भगवान कृष्ण मुस्कुराया, आखा दा, "सज्जना, ठीक आखा दा। जिसलै परमात्मा कुसै गी चैंता पाई दिंदा ते ग्राह् नेईं।" उन्नै आखेआ, "फिर दुआई दे, बाकी गल्लां छोड़।" उन्नै आखेआ, "पा दे मूंहै च दो ग्राह् रुट्टी।" जिसलै अन्न पाया, दो चिमचे पानी पाया, ते उसी होश आई गेई। भगवान कृष्ण ने शक्ति दित्ती, पैरें आह्ली बक्खी खड़ोता ते हत्थ खड़ा कीता कि में इसी दुआई दे कन्नै आशीर्वाद देना ऐ, ते उसी उन्नै दिव्य दृष्टि देई ओड़ी। इʼनें चर्म चक्षुएं कन्नै परमात्मा दे दर्शन नेईं करी सकदे, ओह्दा तेज बड़ा। भगवान ने उसी दिव्य दृष्टि दित्ती ते उन्नै अक्खां खोलियां, भगवान गी पन्छानी लेआ। उठियै बेही गेई। "भगवान, मेरी प्रतिज्ञा पूरी होई गेई, तूं मिगी दर्शन देई ओड़े, मेरे मूंहै च अन्न गेआ, में प्रतिज्ञा कीती ही नेईं खाना, जिन्ने चिर कृष्ण नेईं आवे, तूं आए दा ऐं, पन्छानी लेआ।" भगवान कृष्ण ने आखेआ, "देवी, मंग जो।" उन्नै आखेआ, "भगवान, 6-6 साल, 20-20 साल होई गे महात्मे तेरी तपस्या करदे, तेरी झलक नेईं पौंदी। मी अट्ठें दिनें दे बिच इक सत्संग सुनियै ते तुगी पाई लेआ ऐ, मी होर केह् मंगना?" "देवी, मंग जो मंगना ऐ, मी प्रकट होए दे खाली नेईं जाना।" उन्नै आखेआ, "नेईं जाना खाली, ते रोज मेरे घर आनी जाल करना, इत्थै भोग लाना, मी अपने हत्थें रुट्टी खलां तुगी, मेरे कोल रोज आओ।" क्या मंगेआ? जिʼयां अर्जुन ने मंगेआ भगवान कृष्ण कोला, "मिगी तेरी फौज नेईं चाहिदी, मिगी तूं चाहिदा, भाएं शस्त्र चुक्क भाएं नेईं चुक्क।" उन्नै आखेआ, "तुगी मंगने दी बड़ी सोह्नी जाच ऐ, ज्ञान तुगी इन्ना ऐ जिन्ना सत्संग सुनने आह्ले गी बी नेईं होंदा।" कोई मंगदा परमात्मा? इत्थै गै परमात्मा प्रगट होई जावे, मंग जो मंगना ऐ, ते केह् आखना, "सुट्ट 2 करोड़ रुपया, तुगी केह् करना?" मंगदा ना, मंदर जंदा ते भगवान गी कोई मंगदा? जंदा मंदर, "मेरा पुत्तर नौकर होई जा, मिगी पैसे थ्होई जान, लक्ष्मी आई जा।" भगवान अल्लाह कोई आखदा भई, "मी गरीब होई जां, फकीर होई जां, मिगी तूं मिली जाएं।" मंदर बी जन्ने आं, बाबा बी जन्ने आं, रोज मंदर जन्ने आं, हैं, लिस्ट बनाई दी, कदें कोई मंगने, माता, ते जे नेईं पूरा होया तां बंद। परमात्मा कन्नै केह्ड़ा रिश्ता बनाए दा? इक गाह्क दा ते इक दुकानदार दा। जिन्ने पैसे देगे, इन्ना सौदा बिकेगा। अस तुगी इन्ने पैसे देगे, दुकानदार सौदा देई ओड़दा, परमात्मा कन्नै बी होगा। आई गे 10मीं दे पेपर, बच्चें रक्खी लेआ संतोषी माता दा बर्त, पास होई गे ते बर्त रक्खी लेआ। ते जे पास होई गे जिसलै, फिर माता संतोषी कौन ते तूं, बस छोड़ी ओड़ी। इʼयां स्वार्थी भक्ति ऐ, जिस भक्ति दा कोई अर्थ नेईं। परमात्मा कोला मंगना कक्ख नेईं, पर भक्ति ओह्दी करनी कि परमात्मा, तूं सानूं इंसान बनाए दा, साढ़ा धर्म बनदा ऐ, साढ़े कर्में दा फल असेंगी मिला करदा, जे दुख मिला करदा, तूं नेईं दिया करदा असेंगी भक्ति। द्रौपदी भगवान कृष्ण दी खास ही, ओह्दे पंज पुत्तर मारी ओड़े, सुत्ते दे सिर बड्ढी ओड़े। द्रौपदी ने इक बारी नेईं कृष्ण गी आखेआ, "भई तेरे होंदे मेरे कन्नै एह् हाल होई, तेरे होंदे मेरे पंज पुत्तर मरी गे।" नसीब बिच बड्ढी ओड़े अश्वत्थामा ने रातीं सुत्ते। इक बारी द्रौपदी ने उसी, अस दुखी रौह्चै, सुखी रौह्चै, परमात्मा गी दोष नेईं देचै, ना गुरु गी दोष देचै, अपने कर्में गी दोष देचै, असें माड़े कीते, अस भोगगे। और धर्म प्रेमी बंधुओ, जिस वेले मंगेआ, परमात्मा ने "तथा अस्तु" आखेआ, "रोज तेरे घर आऊं, तूं अपने हत्थें भोग ला।" उन्नै चौकी लानी, भगवान कृष्ण ने होना प्रगट, लब्भना उस्सै गी, रुट्टी खलानी। धन नेईं मंगेआ, परमात्मा ही मंगेआ।